Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu, dangu riki mata ba i etinda, bata patua ma ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Banda tadi hana pulu na Miri, malanda tamayaka. Do Miri Ala Ama ma maninggu la awang majangga. Ama la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Malangu pando malangu nggau la rehina ia na Miri, kanadu pamaita ia na panamungu da hawalu na paaingu tu malangu la da luri na pawuamu nggama. Nahu Miri mbuhang manyaka la patingi rongu na pulu piaka li panaungumu. Ia batu na mata arua ko pua da panabu aruki da njipu jalan do kundang ama. Ima piku la patingi rongu na pulu piaka li panaungumu. Pulu piaka arua Miri, ningga makala wanjir la patingi rongu na pulu piaka li panau. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu, na pulu na maluri, makarai kau do Miri Ala Ama ma maninggu la awang majangga. Amingu. Angu mbuhangu la tamu na Miri Yehu Karitu, na pulu na padihanda la rehina ia na, welingu la buku wasiatu, na pingina, da papanaungu da matanji. Unang Yuhani la kawudu 8, la mata 31 lupa la mata 38 na. Na pamanginji runda ia duyaka la mata 31 na. Na mawana: Nu kapanina nyaka i Yehu la tau Yahudi na mambada pawai lai nyuna. Jaka i padaingu la pulunggu, jia hi papanau langataka nggu nggai. La mata 31 na. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu, la dalu lurinda nahu, ningu bai tau na mangalangu rukuna bana pamuda ia na andana. Ha matudu naka, na ana tau na mawulu. Ia kandia na maningu wai ngiarana. Da ana-ana da matuda nu ia da, da ngalang la pahakuala la hakuala na maparihing. Nyuda ia da, bada ngala pakatundunya weli la mbu ndaba la paajaru na nduma wikida. Nyuda mbu, da njadi la papangalanya na la hau nanggara, ka ia pakai ka dangu na ndui da papaluhuda. Rukuna bana mbinu hala kaduka la makawiada na manggai laru, hilupangu bada muda la pangalanya na paramada, dira dangu da nduida, dangu mbui da tau da timbirihia da tau na mawulu. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Ia kandia pahamu wangu maduya, banda atalu pajia adanya da tau Yahudi, la rehina bana luri la pinu tana i Miri Yehu. Bada pimanya nyuda, bambada walana i Abrahangu hanuda. Banjaru papindi na i Miri ha. Ia batu nanu, nyuda da pawai, napa da ngalanya welingu la mbulu ndabana, bada kataku ia na mapahamu wangu dangu na muda ndaba welingu lai Miri. Taka i Miri Yehu, nda na pajia ia na pangadangu da na matunu. Ia kakikunya i Miri Yehu na pangadangu na matungunu. Ia duha kanyuda da mamuda la paatanja na maakatu. Ia batu nanu, hanggangu la tau Yahudi na mawai nya nyuna, i Miri Yehu na patakanja, ka piekunya nyuda, ka da luri wa dangu na pulu na i Miri la da luri da hau lodu-hau lodu. Rukuna beri hau tanda ia na haatu na papanaungu na matanji na malangataka. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu, na tau na rihi mbuhanya pa la pamangunya na luri na maparihingu pahamu la da luri na. Taka, ba papanau i Miri Yehu Karitu ta, na pahamu wanda nyuta, ndia mbulungu a ia ka nggaraya na pakatakunda welingu lai Miri Yehu Karitu na nyuna, ruku ya ka nggaraya na pawanda nya nyuna, ia duya na karuduku dangu na tuturu hanggangu la pulu na nyuna. Tambuhangu kanyuta la pakabutu, nda ya biaya kata njadi papanaungu maanga, taka matawa kata njadi papanaungu matanji. Amin. Malanda taha maya. Hala manyaka Miri la patingi rongu na pulu piaka li panau. Mata aru Miri, oka pipi karaha manu aru kama dang ngangah matuamu, lupang mapeku la palaku ya na pulumu la da luri na pawuamu nggama. Malangu pando malangu nggau Miri, bawa manggau. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu, kupuna la iya na pulung na padihanda la rehina ia na. Ambu maruamba du la pa-like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehina ia na, la angu mbuhanda mbu ndaba daka da tau da mapawai lai Miri, dangu da marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata mariangga pandulangu la dalu bata boa baru ya na pulu na i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana purunda wai mangulung, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.